Ove wa yakurwa rukwao mokongore, omutakame. Aruhe panḓera pomurari wetu wOrukoze, imba matu ku yetere ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumunine noupamenene womuinyo. Imba mo kaenda puna ami, omundu omukwenda ta ke yanda, mitiri ya rire ohonge ya ri imwe mbu Omurambo Kaserandu. Ndino matu katara kehungi rokazera, amatu kaenda puna onongo yozonongo ndji konḓonona oviṋa ongongo mouye ongongo, omitiri va kwatere oviwa ondjai, omundu omukwendje ndje ke yanda nai. Otjikando tjimwe pa ri okazera, tji ka tja make tuka okutuurunga ouye okukeripahera ehupo ndi mari nga arohe. Okazera nga mokutuka kwako mozondendera mu ke ya za tarara otjihiko, otji ka kara nganda ake u ombepera, ake wire pehi aka kukuta. Ngunda ake ri pehi nao aka kukuta, otji pe ya ongombe ai umbu ko outase kombanda okazera nga. Outase mbwi au kutjire okazera nga. Tjinga outase oupyu, okutja u na omauzeu motjinamuinyo nu mongombe. Okazera nga ka uta okumuna oupyu rukwao, mokutja ke uta okuisa ko outase mbwi ke tuke, orondu ka hara oupyu nu omuinyo, ka kotora omasa noho, otji pe ya okambihi, ake munu okazera nga aka kutjirwa outase. Okutja okambihi nga otji ka uta okuisa ko outase kombanda okazera nga, ake utu okurya okazera nga. Omerihongo mokaserekarero okasupi nga. Kamundu auhe ngwe ku tjiti navi omunavita woye, kako. Mape ya rumwe oruveze ndo uriri wa ri mongaro kaaṋi poo wa tjiti otjiṋa kaaṋi, pa zu okukutjita navi, o ha vara ayo omunavita woye opuwo, nambano kamu nakuungura kumwe motjirongo, momuhoko, meṱunḓu, orondu we ku tjita navi. Orondu okazera nga tji make kutjirwa kuna outase nao, ake munu kutja ngahino rumwe ongombe ndji mai tjiti navi, nangwari ka kamuna kutja outase mbwi mbwa eta oupyu wokutja oko ke kare okanamuinyo poo ke kare noupyu. Nu wina, onangarasi omundu auhe ngu me ku sesenga epanga roye roposengo. Orondu okazera nga tji ka muna okambihi tji make isa ko outase kombanda yako, ake ngarasi okambihi nga make ke yama. Posi ya korusenina ka kamuna kutja make riwa. Okutja omundu auhe ngu me ku sesenga, ngu na okawarakana na ove, ngu na eraka ewa, ngu me ku tanga, kangu ri omutunge. Nu kaauhe wina noho warwe ngwe ku tende momambo na movitjitwa otje ri omunavita poo otje ri omukunyone. Ove omundu ehongo ndi mo vanga okuhonga mokati komahatenya nga, kutja ove na ami tu tjiwe kokutja ngwe tu tende rumwe kehi yongaro ndjo kangu ri omunavita. Nu ngu me ku sesenga kangu ri omuingona poo kangu ri omukuyame, rumwe nangwari ongu ri omukunyone. Okuhepa uriri. Nambano, mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tomone ke mbo, tu subscribe, u suvere, tu like, nokuhaṋasana, tu share, kuna oveṱunḓu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka, nu maru kanyenga ru ku yetere kombepo ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.